سلام، مشکل شوما چیسه؟ آخ دکتر جان، وای، وای ده خسته بوستم دکتر جان. چی بوستی؟ از چاقی ده خسته بوستم دکتر جان. می شکمه نیگاه بوکون دکتر. نیگاه بوکون چی پلیکی بوسته آخه دکتر جان. اما من چی بوکونم؟ نفس بکش، نفس بکش. آی. نفس فاده بیرون. فاده بیرون. وای، وای، وای. دکتر جان، ایته دارویی مارویی چی فده مره لاغره کون دکتر. بیماری خیلی حاده. چی بوکونم؟ من فقط تنها راهی که تانم شمره بگم، خیلی شمره مفیده، استفاده از گردنه. ها؟ گردن؟ بله. دکتر جان، ا پلیکی شکم اینه تو بچسبسه دری گردنه. آفرین. ای اتفاق بود احساس به. من پزشک با شما. شما هر زمان، هر دقیقه و هر وقت غذا بدید، با ایته حرکت. یعنی چی؟ یعنی چی؟ نه، نخورم. اوه. اتویه؟ بله، تمام. بیست من لاغره بید. اتفاقا تنها چیزی که من نتانم انجام بدم هنه. من تا غذایه دینم گویم، اها، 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 جان.